Пятый год команды из Абхазии принимают участие в открытом чемпионате для детских домов и школ-интернатов «Будущее зависит от тебя». Отборочные игры этого турнира организовывает компания «Аквафон». Каждый год юные спортсмены из Калдахуарской, Очамчирской, Сухумской и Гагрской школы-интернатов состязаются за право получить путевку в Сочи. Прошлый год оказался удачным для абхазских спортсменов. Команда «Рица» Калдахуара стала чемпионом сочинского турнира и выиграла призовую поездку на родину футбола в Лондон. А команда Очамчиры, дебютировавшая в прошлом году, заняла почетное четвёртое место. В этом году у ребят появилась ещё одна возможность проявить себя и представить Абхазию на этом масштабном турнире. «Уԥеиԥш уара унапы иакуп». Уи ус шакәу ҵыԥх лабҿаба иаҳдырбеит, зегьы иддырбеит Калдахәараа. Адунеи аҿы зегь раасҭа шәага-загала идуу аҳәынҭқарра Урыстәыла, Абжьаратәи Азиа аҟынтә аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа, Ахыҵ Уаԥстәыла, арҭ зегьы ахьыҟоу, ҳа ҳтәқәа ирылшозеи, ахҩахаха рызҭода ҳәа аӡәы игәы иаанагозҭгьы, урҭ ахәыцрақәа зегьы шбашоу, ишҵаҵӷәыдоу, ҵыԥх зегьы иддырбеит Калдахәаратәи ашкол-интернат ааӡамҭацәа. Аԥсны ҳалҵны Урыстәыла ҳаныҟоума, Лондон ҳаныҟазоума, зегьы ишеицазгәарҭоз, Аԥснынтә инеиуа акомандақәа шааӡо, ахымҩаԥгашьа шырдыруа. Убри азын иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп изааӡо аинтернатқәа рҿы аус зуа ааӡаҩцәа, арҵаҩцәа, аҷкәынцәа рҭаацәа. Ари аҩыза атурнир ҳара ҳхала иаҳзымҩаԥгаӡомызт, аҵара министрра адгылара ҳанамҭозҭгьы. Сынтәа иаҳагьы агәыхыҭхыҭра рзаҵоуп ҳәа сгәы иаанагон, избанзар, ҵыԥх Лондон ицаны иааз, убырҭ ҳабар иааири ҳәа хықәкы шрымоу здыруеит. Аха убри аҟынтә ишырҳәаз еиԥш, шәнапхгаҩцәа, аиҩызара, апату еиқәҵара, командала ахәмарра, ари зегьы еицызароуп ари аҩыза аус аҟны. Уи шәара иаашәырԥшит, шәара ижәдыруеит. Настрой у спортсменов, можно сказать, боевой. Ребята готовились к соревнованиям в течение года, ведь нашу республику в Сочи представят самые лучшие команды. Поддержать свои любимые команды собралось немало болельщиков, несмотря на то, что первый день соревнований выдался пасмурным. Мы приехали, чтобы поддержать свою команду. Мы надеемся, что мы сегодня уедем с победой. У нас очень сильные игроки, очень способные. Мы очень их любим и ценим. Первыми помериться силами на игровое поле вышли команды старшей возрастной группы «Рица» Калдахуара и «Гюэнос» Очамчира. Ребята из Калдахуара с самого начала показали себя как более активные игроки. Однако первый тайм не принёс им успеха. Обе команды не смогли забить ни одного гола. Хотя на 10-й минуте второго тайма игрок калдахуарской команды Давид Гвазава забивает долгожданный первый гол. Игроку этой же команды Иналу Джикерба на последних минутах игры удаётся забить второй мяч в ворота соперника. Таким образом, игра заканчивается со счётом 2:0 в пользу калдахуарцев. Встретились в этот день и другие молодые команды. Все соревнования, по словам главного судьи турнира Владимира Ободина, были интересными. А судьбу победителей решат игры второго дня турнира. Началась последняя игра между младшими командами Сухума и Калдахуары. Два тайма, и мы узнаем, какие команды поедут на соревнования в Сочи. По результатам всех игр третье место в старшей категории досталось команде Сухумского интерната, а в младшей — команде из Гагры. Второе место завоевали очамчирские команды, а первое место пятый раз подряд у калдахуарских спортсменов. Нам помогает наша дружба, наша сила, как мы слушаем тренера. У нас есть два тренера, они очень хорошие, и мы пытаемся как-то их слушать, потому что как-то они тогда тоже играли когда-то и выигрывали. Ара ҳаиааира мариамызт, иҳацызқәаз акомандақәагьы ӷәӷәан. Шәашьа ҳанеилак, нас иҳалшо ҳцоит, ҳатренер иҳәахәаҳцоит, иҳалшо ҳцоит ҳаиааира. Теперь молодым спортсменам предстоят соревнования в Сочи. Достойно представить Абхазию, затем поехать в Лондон — это главная цель фаворитов Сухумского открытого чемпионата «Будущее зависит от тебя». Эсма Арджения, Артур Каландия, Беслан Джинджолия, Абхазское телевидение. Абар шьҭа хәышықәсоуп Аԥснытәи акомандақәа рхы рыладырхәуеижьҭеи ахәыҷтәы ҩнқәеи ашкол-интернат ааӡамҭацәеи рзы ашьапылампыл асразы иаарту атурнир «Уԥеиԥш уара унапы иакуп» захьӡу. Иҳаҩсыз ашықәс ақәҿиарақәа ацын аԥсуа спортсменцәа рзы. Ашьапылампылтә гәыԥ «Риҵа» Калдахәара атурнир аҟны аԥхьахә ҭыԥ анырга ашьҭахь, Лондонҟа ацаразы алашара роуит. Уаҟа дара рықәлацәа ирыцхәмарит. Очамчыратәи акоманда «Гиуенас» акәзар, шәачымҩаԥысыз аицлабрақәа рҿы иааннакылеит аԥшьбатәи аҭыԥ. Сынтәа атурнир аҟны аиааира згаз ҩ-командак алахәхоит шәачымҩаԥысуа атурнир «Уԥеиԥш уара унапы иакуп» захьӡу. Уԥеиԥш уара унапы иакуп. Уи ус шакәу ҵыԥх лабҿаба иаҳдырбеит, зегьы иддырбеит Калдахәараа. Адунеи аҿы зегь раасҭа шәага-загала идуу аҳәынҭқарра Урыстәыла, Абжьаратәи Азиа аҟынтә аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа, Ахыҵ Уаԥстәыла, арҭ зегь ахьыҟоу, ҳа ҳтәқәа ирылшозеи, ахҩахаха рызҭода ҳәа аӡәы игәы иаанагозҭгьы, урҭ ахәыцрақәа зегьы шбашоу, ишҵаҵӷәыдоу ҵыԥх зегьы иддырбеит Калдахәаратәи ашкол-интернат ааӡамҭацәа. Аԥсны ҳалҵны Урыстәыла ҳаныҟоума? Лондон ҳаныҟазоума? Зегьы ишеицыз гәарҭоз, Аԥснынтә инеиуа акомандақәа шааӡо, ахымҩаԥгашьа шырдыруа. Убри азын иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп изааӡо аинтернатқәа рҿы аус зуа ааӡаҩцәа, арҵаҩцәа, аҷкәынцәа рҭаацәа. Ари аҩыза атурнир ҳара ҳхала иаҳзымҩаԥгаӡомызт, аҵара аминистрра адгылара ҳанамҭозҭгьы. Сынтәа иаҳагьы агәыхыҭхыҭра рзаҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ҵыԥх Лондон ицаны иааз, убырҭ ҳабар иааири ҳәа хықәкы шрымоу здыруеит. Аха убри аҟынтә ишырҳәоз еиԥш шәнапхгаҩцәа, аиҩызара, апату еиқәҵара, командала ахәмарра, ари зегьы еицызароуп ари аҩыза аус аҟны. Уи шәара иаашәырԥшит, шәара ижәдыруеит. Ашкол-интернат ааӡамҭацәа рыбжьара ашьапылампыл асразы ахәбатәи иаарту атурнир амҩаԥгара ацхыраара анаҭоит амобилтә еимадара «Аҟәафон». Дара рхахьы иргоит иалкаахо аспортсменцәа, анаҩс шәачымҩаԥгахо ашьапылампыл асразы атурнир халадырхәартә еиԥш ацхыраара рыҭара. Ашьапылампыл асразы атурнир аҽалархәразы акомандақәа рҽырзыҟарҵоижьҭеи акрааҵуеит. Избан акәзар, иреиӷьу ахәмарыҩцәа роуп Аԥсны ахьӡала шәачымҩаԥгахо атурнир зхалазырхәуа. Атурнир раԥхьатәи амш аадыртит аиҳабыратә гәыԥ аҟны ихәмаруаз «Риҵа» Калдахәара, «Гиуенас» Очамчыра. Калдахәаратәи ахәмарыҩцәа раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны лҵшәа бзиақәа аадырԥшит, 2:0 ҳәа аиааирагьы ргоит. Ари амш азы иԥылеит егьырҭ ашьапылампылтә командақәагьы. Аӡбаҩ хада Владимир Абодин иажәақәа рыла, дара зегьы ахәмарраҿы рхы бзианы иаадырԥшуан. Атурнир аҩбатәи амш азы еилкаахеит аиааира згаз акомандақәа. Ахәмаррақәа зегьы рылҵшәақәа рыла ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит аиҳабыратә гәыԥқәа рыбжьара Аҟәатәи ашкол-интернат, аиҵбацәа рыҟны Гагратәи акоманда. Аҩбатәи ранашьан Очамчыратәи акомандақәа. Актәи аҭыԥ Калдахәаратәи аспортсменцәа. Дара ари атурнир аҟны хәынтә аԥхьахә ҭыԥ ргахьеит. Ҳара ҳатренер ибзиан ҳазыҟаиҵоит, ииҳәо ҳазыӡырҩуеит, убас ҳшьақәгылоуп, ииҳәо ҳазыӡырҩуеит. Ара ҳаиааира мариамызт, иҳацызқәаз акомандақәагьы ӷәӷәан. Шәача ҳаннеилакгьы, нас иҳалшо ҳцоит, ҳатренер ииҳәо ҳцоит, иҳалшо ҳцоит, ҳаиааироуп. Уажәшьҭа Калдахәаратәи акоманда аспортсменцәа рхаладырхәуеит шәачымҩаԥысран иҟоу ашьапылампыл асразы атурнир. Хықәкы хадас ирымоуп Аԥсны ахьӡ аҭгара, анаҩс Лондон имҩаԥысуа ахәмаррақәа рыҽрылархәра. Есма Арџьениа, Артур Каландиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.